Nah, itu ne ngeris nggo'o ga. Mori, jadi ya, nggo'o ker mandah kamping ite ngasanga cet Mori sinatan. Aya bunga kebangkan itu ne bisa. Bole. Bantang cama tanggal, turat cama bulang. Cekot cama. Cekot cama leson, nealin salang. Aya, bo bolo dite sapulu mai tombo kamping aku. Lanin la belut nai ngasang anak rona dite. Tiba kole ne lana kin bae aku. Ya. Main itu mai dite ne bisa ole bantang cama tanggal, cekot cama leson, turat cama bulang. Kudut mangan rekak apa, rekak cama koe ise. Ngong ga kudut tukar kila. Ya. Boko ho'o, one kali bo ga, remong leson ka pas tanggal 2 bulang. One mai bantang cama dite. Ite. Jadi ya, ho'o mandak ku te te. Ai kudut a, o lor tong. Tombo situ dite ge. Tombo rekak cama koe ngon tukar kila. Jadi ya, toe rebang kana kamping ite. Tuak lain. Nah, ai eta main te. Jadi ya, toe keta soal, toe keta ngontong kut penting apa, kempeng tuak. Ya. Aku. Ata mesen keta kali, rewang dite, kempeng le tuak. Ah, kempeng le tuak. Buat orang puri te, ya, misalnya anggaplah pengasang, tombo diti ho'o bo ga, tombo bertahap dia itu. Iya, iya. Anggaplah bantang kok di buah itu. Oh, bantang hitun, ya. Misalnya petok apa, misalnya, poli hitu misalnya te ga. Sodion apa. Jadi, gitu. Neho hio bo bale hio ga. Ya. Jadi ya, makat lejong kole ga. Poli de hitu te, itu nggo'o ga. Jadi ya, atur kole waktun ga. Atur kole waktun kut nggo'o ga. Dunia ngo kole, ngo rekak ko ga. Gitu. Cara lako lu tongka kata itu gitu. Jadi ya, du hitu de te ge ngance de pung itu main ga, pung pake tongka ga. Pung pake tongka. Ya. Ah, ini tu main de tong mulai pande ndeng, terus jumlah ge, jumlah ata ge, ata rais pa. Ah, neho ata rais itu berarti gaya keta, londang keta kode. Kok asik keta. Ikut londang keta laba doi. Oh. Jadi ya, bisa kata tae ngancengon. Nah, itu keta kut tantang laba keta apa. Oh, lah, ame kok apa itu? Air melaju lu sopa. Lima enam mahtan te te. Oh. Lima enam mahtan. Oh, iya. Ae lah ko ga. Ai hio bo ga, bo matang wa padi hitu. Oh, gitu. Eme rekak itu. Eme ngo rekak cama koe hio bo. Gitu. Poli de hitu te ga. Eme neho tae hio bo, eme cacas bo pande adat situ, neho poli ngo pecing cama tu'a hio bo, poli tu rekak, poli de rekak ko ite ga. Tombo rekak itu de, kemarin sudah tombo rekak. Poli de tombo rekak ko te ga. Neho du tombo rekak hitu te ga. Lejong kole bo ga. Ai hio bo ga wieng kole lime, mengkak di'a weki lako. Nitu de kole, cai ne mbaru. Itu kin barang kole, tuak kole. Tuak keta kin kole. Tuak keta kin kole. Itu. Itu kin kole tombo ris, kin kole di hana mai di. Olo di hana mai kole ris. Jadi ya, te manga, te manga bahasa dion, cala dion ke bahasan du rekak itu. Ah, itu betul. Jadi ya, cala dion bo ga, eme nggo'o le poli bantang cama tanggal, cekot cama leson, turat cama wulang nam apa hitu. Jadi ya, bantang cama tanggal, cekot cama leson, turat cama bulang. Itu jadi ya, cala maaf go'et kole da dua, jadi ris dia mai keta. Iyo, itu de hot nggo'o ris di hana main tu te ga. Jadi ya, yo, nggo'o itu, Mori sina. Tuak kole. Jadi ya, ti tuak keta kin. Aya, tombo ris cekeng tombo adak ko te, tetap dengan ciri bengkanang. Ya. Jadi ya, rango ranga ritak sain kole menggo. Orang bengkanang sinan. Rango ranga ritak sain. Tep manga lorong eta main. Te lorong eta main, ruku gusakin. Ah, eta main te. Jadi ya, toe keta soal, toe keta ngontong kut penting apa kempeng tuak ko. Ata mesen keta kali, rewang dite, kempeng le tuak. Ah, kempeng le tuak. Nah, itu ne ngeris nggo'o ga. Mori, jadi ya, nggo'o ker mandah kamping ite ngasanga cet Mori sinatan. Aya bunga kebangkan itu ne bisa. Bole bantang cama tanggal, turat cama bulang. Cekot cama. Cekot cama leson, nealin salang. Aya, bo bolo dite sapulu mai tombo kamping aku. Lanin la belut nai ngasang anak rona dite, tiba kole ne lana kin bae aku. Ya. Main itu mai dite ne bisa ole bantang cama tanggal, cekot cama leson, turat cama bulang, kudut mangan rekak apa, rekak cama koe ise. Ngong ga kudut tukar kila. Ya. Boko ho'o, one kali bo ga, remong leson ka pas tanggal 2 bulang. One mai bantang cama dite. Ite. Jadi ya, ho'o mandak ku te te. Ai kudut a, o lor tong. Tombo situ dite ge. Tombo rekak cama koe ngon tukar kila. Jadi ya, toe rebang kana kamping ite. Tuak lain. Nah, itu ne ngeris nggo'o ga. Mori, jadi ya, nggo'o ker mandah kamping ite ngasanga cet Mori sinatan. Aya bunga kebangkan itu ne bisa. Ole bantang cama tanggal, turat cama bulang. Cekot cama. Cekot cama leson, nealin salang. Aya, bo bolo dite sapulu mai tombo kamping aku. Lanin la belut nai ngasang anak rona dite. Tiba kole ne lan kene bae daku. Main hitu mai dite bisa ole bantang sama tanggal, cekot sama leso, tura sama wulang. Kudut mangan rekak apa? Rekak sama koe dise. Nggo ga kut tukar kila. Woko ho'o one kali ga, remong leson ga pas tanggal 2 wulang. One mai bantang sama dite. Ite. Jadi ya, hor mendaku te ite, ai ku duta. Oh, lor tong. Tombo situ dite ge. Tombo rekak sama koe ngon tukar kila. Jadi ya, toe reweng kanang kamping ite, tuak laing. Di bale. Singa bale neng lihat yang mai hitu ga. Di hata ngarana Katarona. Koce ikat tong kandi ga. Diha, yo, neho wale daku lime liha. Neho tene tuka mese kole ga. Neho joreng tuka koe. Neho tadi tiho bo. Aya, toe do manga kakuranga bo, one mane ho'o. Landing poli bantang sama du wangkan. Tombo bo bolon. Bantang dia tanggal, tura dia wulang, cekot dia leson. Kut aku ngasanga mendi kesan. Lejong aku lambu cite. Kudut mangan. Lanin tombo jodo data koen sudah dari ha. Kudut rekak apa di, rekak ngo tukar kila dise apa sama koen. Jadi ya, tilu senget mata porong te sama tu artong one mai. Totong jodo dise tukar kila. Jadi ne hora wan dite sana mai ite, kapu te pa'ang ku laku tete. Pola toe gomal, jadi ya, ho kole tok daku. Kempeng ki kole diha sina ga. Eh, kempeng. Di bale. Singa bale neng lihat yang mai hitu ga. Iya. Di hata ngarana Katarona. Koce ikat tong kandi. Diha, yo, neho wale daku lime liha. Neho tene tuka mese kole ga. Neho joreng tuka koe. Neho tadi tiho bo. Aya, toe do manga kakuranga bo, one mane ho'o. Landing poli bantang sama du wangkan. Tombo bo bolon. Bantang dia tanggal, tura dia wulang, cekot dia leson. Kut aku ngasanga mendi kesan. Lejong aku lambu cite. Kudut mangan. Lanin tombo jodo data koen sudah dari ha. Kudut rekak apa di, rekak ngo tukar kila dise apa sama koen. Jadi ya, tilu senget mata porong te sama tu artong one mai. Totong jodo dise tukar kila. Jadi ne hora wan dite sama ite, ite, kapu te pa'ang ku laku tete. Pola toe gomal, jadi ya, ho kole tok daku. Kempeng ki kole diha sina ga. Kempeng diha sina, jadi ya, nai ngalis diha sina kali ga. Tukang ga, co'o neng kut apa, kut olon tong tombona. Tukar kila, tombo jodo sama koe dise. Poli de hitu nente ga. Hitu nggo ga. Bentak de musi main aku. Tapi toe di manga pande hot neho apa di. Toe di. Mai kat hia musi mai. Bali belo kole musi mai ya. Toe di. Kole, oh, toe di. Ataya hio bote ka tombo rekak ko tombo tukar kila sama koe dise di. Jadi ya. Com baju biasa tuh. Beda, Pak. Bawa tetap, Pak, brokat, baju, tapi baju brokat, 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 iyo, brokat. Gitu. Agu deng. Baju agu deng, deng, gitu. Deng towe kita ga. Coba. Nana kole boga tengge kole. Kole nana kole kah. Oh, iya, iya. Begitu. Poli de hitu, tengge hitu de nggo ga. Lihat tukar kila sama koe ga. Jadi gugung kin nana. Ada lonto hitu kah, teh? Iya, ada lonto hitu. Coba harus lonto pese ke dise cual. Lonto berdampingan, berhadapan, berhadapan. Oh, berhadapan. Lonto tulak keta dise di. Oh, tulak. Tulak ngasang hitu ya. Tulak tau ranga, tulak tau ranga. Tulak tau ranga itu maksudnya tulak tau ranga berhadapan muka, kayak Melaju. Iya, iya. Oh, tulak hitu ngasang. Tulak tau. Berhadapan Melajun, tulak tau ranga ata de Manggaraina. Tulak tau. Ngger sina kaku, ngger ce hia. Tulak tau. Tulak tau ngasang. Tulak tau ranga. Iya. Poli hitu ga, poli de tukar kila hitu ite ga. Jadi hitu de mangan kole nggo'o ga. Nggo'o wale kali ite ga, ai ho'os bo poli da. Reweng diong hitu tuh? Hitu reweng kole ne mai ga. Oh, reweng kole ne mai. Hitu kole ca kole ne mai de hotiki. Ma dia ne bai. Ma dia ne bai ga. Tongka. Nggo wale kali mori ga. Aya ho'os bo poli ya. Toto agu ite tu'a, tukar kila sama koe dise. One mai hitu le, tuak laing kole kuta. Kut bae keta menga. Nanti one beki aku ce. Jadi ya, cai one nai. Kut dunia ite mepar. Mai keta ming pase sapu selek kope, wedar watu ke mbaru. Kut hitu keta ming ite ga pung lite tombo tenung tombo benelu, bantas ngasang pe tana curup ngasang lutur. Widang dia kamping tela kusina. Jadi ya, toe reweng kanang ho tuak, petok ming di song sina mai. Tura ming bulan lite, pasang ming tanggal te sina mai kamping aku. Kut ngalis ming nai aku. Hitu Boris di hata dia. Nanti, nanti, nanti. Nanti mana, oke. Jadi ya, hitu bo de bang di hata ngarana kene bayu ne mai ga. Nora ampun. Tegi ta ke ho ga. Om Eksa, tuak hio bo, tuak weru kole bo hio ko? Kalau hio, hio kin betul. Tuak robo ta ite, hitu kin. Oh, eme tuak robo hitu kin. Tuak robo hitu kin. Jadi ya, mara me inung. Sina ce, sina ce. Sina ce kat robo. Ai hio ne ta tae, ne ta hio bo ga. Tuak robo ho'o, hitu de ngasang ho ga, ole, tombo laing robo ta, tura laing tuak. Itu ya, istilah itu. Tombo laing robo, tura laing tuak. Hitu kin tuak. Hitu kin tuak robo hitu, cai kali, sina ce kat hitu. Latang kudut inung, eme ngoeng inung, kole temang tuak a. Ah, polisi yang itu, siap dion hitu, siap dion hitu. Toe ngance lagi tuak robo hitu, ah, inung one reka. Jadi ya, diorgi situ, ah, urus lata koe situ ka, gitu. Tapi ya, tuak one robo, latang tombo me hitu. Tuak te tura tae, robo te tombo. Robo te tombo, tuak te tura. Itu, ai lako ne kita robo agu tuak. Robo peang tuak one sehingga neho goet nitu ka. Jadi ya, tombo laing robo laku tae. Tura laing tuak. Dari mengkana. Menarik itu. Jadi ya, terus gitu. Poli hitu de tegi. Yo bo, tegi apa? Tegi reke we leson bo dise ga. Kut tae me reke we leson dunia maya apa ka. Kut tombon ngasang apa keta me dise ga. Madis pase sapu selek kope keta me dise te tarona. Wedar wa tuke mbaru. Kudut nitu main me ga. Pu'ung lite tenung tombo bene lugi. Tenung. Pande manggen sake, salam WA. Kut bantang sementang ga, curup masang one lutur. Ujung pu pongolo bo. Ah, jadi, eme nggo de ite ga. Poli nangket meng semusim mai, bantang cama si semusim mai sebelum mai. Te nggo ga, co'o me tegi reke hitu dise ta. Ngance ko toe le te reken. Eme poli bantang cama dise musi mai, ngance reken. Ngance dise pa rebang. Yo, neho rebang te sina ma, toe masalah. Jadi ya, ngalis kole nai dami ce ta. Pokok gitu te rebang sina. Me landami berkali-kali. Ole ite. Jadi ya, tegi pe toko cona tanggal, tura bulan te mori sina mai. Te makeng pan kolak. Jadi ya, tanggal hitu ka agu bulan hitu. Mai ya. Cuma. Madis a pase sapu selek kope ka. Wedar wa tuke mbaru. Cuma cama tu'a de ite ga. Tenung tombo bene lu ite, bantang pentang, curup one lutur. Jadi ya, tanggal hitu ka agu bulan hitu mai. Te rebang kanang aku kepok. Ah, lapeng kole diha sinan. Jadi ya, tombo istilah wedar wa tuke mbaru hitu, one apa hitu, du poli rekak hitu apa? Poli rekak hitu, baru tahapan, itu mah itu jadi ya, yo. One mai rekak. Eme neho tae dite ga, hitu, ah, anak rede telun hitu ka? Hitu pe madis a wedar wa tuke mbaru ka? Ai te larin cio, larin cani bo tae. Hitu mai pecing cama tu'a de. Boto babang ku bentang le jong yo. Te suan ga hitu tombo rekak ngo tukar kila hio, cama koe. Te telun de ga hitu bo madis apa ga. Keren. Pase sapu selek kope. Wedar wa tuke mbaru. Ah. Jadi ya, cai wa de lesona pu tegi. Agu tanggal pun me ran reki. Lura pun di te me Om Eksa. Ca bo te hemong tite. Ai ya, hitu di lambu gelejong. Mah, yot nggo kole apa ngasang wae lu'u ko. Ah, ini apa wae lu'u. Maksudnya apakah dua ya, cuma eme tombo wae lu'u te ga. Toe di ngance reme ngo tos pertama te larin cai kedua. Ai ya hitup di reme pu'ung. Redang pertama, redang pertama kedua toe di. Ai ya hitup reme pu'ung di. Ah, jadi ya, ai hitu nggop tong, te pada olo wae lu'u tong. Ama kita maki kati bala nagene be diha. Am toe kata diha tong. Masuk akal. Masuk akal. Ah. Du tukar kila kole. Jelas, jelas. Ai, asi di ta. Ah, tara manga rebang wae lu'un ho duhu ngo, ah, wedar wa tuke mbaru. Intinya ka wae lu'u pada saat kita wedar wa tuke mbaru. Dia tangga yang ketiga, tangga yang ketiga. Co'o tara manga olong wae lu'un. Nggop tara olong wae lu'un na duhu wedar wa tuke mbaru te. Intin keta tara olong wae lu'u ho'o te can. Boto mangas ngasanga babang agu bentang. Ai lawa keta dite duhu hitu. Diha ta taronan pe mai. Jadi ya, kawe sase kaen hia ga. Jadi ya, batu tong sebaun. Hitu kut ngo a. Karena le lawa. Boto lawa do. Boto boto babang agu bentang liha ceki agu wura ata olo beli ga. Apa tara aha lawan kole uman ho'o. Ai aha ne ho, eme ahap tete ne peti pat, ahap penong keta. Ah. Co'o tara rodo nggo'on kat kole lawa so'o bo ga. Lawa ta kole mane ho'o. Itera harus mangan. Boto manga babang bentang hitu beli ga. Ole kamping ceki agu wura ta, tura kamping wura dite. Pecing le ceki dite. Rebendam. Masuk akal. Luar biasa. One mai ata pule jari bentel dewat. Etan kat ngasanga, lando ngaso wan turung cucu dite. Ata pule jari bentel dewat. Jadi ya, ho'o wae lu'u dan. Boto manga curup de me jugut tong, boto tombo de me jogot. Boto mangan ukut one pucus, ngasang tombo, boto retak tahang pora raci. Boto mangan ngasanga eme hang one beli tong ga, ko eme inung, boto mangan ngasanga mentung one tukas ngasang apa? Nombong. Ngasang hang. Jadi ya, nombong bara. Nombong one tukas. Jadi ho'o wae lu'u dan. Landing le babang bentang dise tong. Tara nggo wae lu'u di alam ta. Hitu tara manga wae lu'u di. Eme gitu itu kayak te ga. Madis setelah itu tong ga apa, redang te telun hitu. Yo. Poli, co mengkek lu. Yo. Selek. Jadi, wae lu'u ho'o kole ite ga, wae lu'u ho'o kole ite ga. Yo. Jadi ya, du cain me ite ga, poli kat taung ris ise ne mai ris, ris iat, ris keluarga de taronan ho'o bo ga. Wande wae lu'u. Kep te inung kopi. Oh. Oh. Toe nganceng olon kopi di te por ma balu. Oh. Poli ris. Poli kat ris dise sina mai nggo'o ga, ite hitu cai bo ko te, ko manet bo ga. Oh, iya. Ah, itu ga, apa cekuen ga itu po, Mori e. Oh, gitu. Itu lihat pe main gitu. Meka ra bo, ome sa, apa ngasang, sebelum, apa ngasang, one ra bo meka so'o ke, meka data rona gitu. Ya, anak, keluarga ata rona. Ata rona, one bukan, tutang gitu ya. Jadi ya, ris biasa kan di larin cain ku. Ah, ris biasa. Salah ris ko. Ah, jadi ya, itu cau lime tete. Mana buku? Du lontok gitu tete, lontok tan se ga. Cau lime ga, keliling cau lime tete lah. So ta, ata pas ta Om Esa. Olo ris ko, olo cau lime? Cau lime. Cau lime. Cau lime. Cau lime taung diri. Cau lime keta taung di. Ai ya cau lime cuma pertama tete, cuma larin cain pa. Poli dia cau lime ga, lontok koli dia tete. Mori e. Asa manet bo ko. Nah, itu de nggo dise. Iyo, te. Nah. Renggas tu yo. Poli hitu ga. Lut kin ata tende musi mai ba cepa. Tombo ko hitu, hitu kena teredi. Cepa ris. Cepa ris. So, hitu cepa ris hitu. Lut kin ata tende musi mai, ota pisan. Eme doon peki dise bolo. Sua telu atan ata tende. Ngo ba cepa. Toe cepa manga betuan hitu ton. Toe cepa nggo tete kut manga wali toe. Cepa ris, du larin cai, kita mencai muka. Atau poli apa, poli sendiri, tahang, poli apa, poli lepet, jadi bisa pada. Manga, maram ko ota dise pe mai ga. Deh, kau lalu kami tande, tama kita poli barang ada milik. Bapak sesangku apa, apa? Jadi ya lopas si op tete. Ba lopas musi mai ya cepa so. Itu cepa ris. Cepa ris. Kesep tete be kolang kole musi mai hitu. Itu. Ah, cepa te cepas meka bolo. Te manga agu walin kole mai laning la lendor lime hio ta du sangku. Jadi ya tergantung nama ya. Nai ngalis tukang enggak ada anak gitu pe mai dise pe mai hitu. Manga nai ngalis tukang enggak dise manga delise ndu kole atau tanda so. Oh. Gitu. Oh, nganceng apa? Teh nganceng leleng hitu kole. Nganceng leleng hitu kole. Nganceng leleng hitu. Nganceng kole ya. Nganceng kole nggo ga ya. Gerak tanah diangkat. Ole hini aseng dise one bek ta, sot mai cepang ami, mai pane cepang ami ne mesang mane. Ah. Iya, mane poli ris leme cepa. Toe di inung. Toe di inung di. Ah, musi di se ga cer bak. Ris lemu, poli ris lemu. Oh, cau lime lo, cau lime. Ris, ris, ris. Baru itu cepa ris di sini. Ris pertama ho'o betul ris larin cai ho'o kan. Ris laning le cai. Laning hitu di cumang ga. Hitu di cumang. Ah, di on kintong ris de ruku agu sake ga. Ris de ruku agu sake ga, itu pake tuak hio ga, ris ku tegi tombo itu ga. Ris hio bo ga tanpa ris hio bo ga, ris ata ku tema tuak gitu. Tema tuak na ata ris bon. Ai ya ris laning la cai du le jompok tete. Gitu pi. Ah. Ris ruku agu sake to ga, toe ris mukana ga. Kempeng de hitu ga, itu tae hot nggo'o ga, ole. Jadi ya, lorong tuak ro'o bo kat sinan ris. Anu gitu kayak Om Esa, apa ngasang, poli bo ris, agu cepa ris juga. Yo. Berarti ya itu ga walu hitu ga. Ah, poli hitu ga itu walu ga. Itu bo dise pe poli cepa yo bo ga. Poli cepa lu. Ganda keta de, ganda, apa ngasang, sambil lah inung wepa itu musi mai sende ga gua tete memang apa ne tete ga. Jadi ganda di ga. Poli laning poli walu ga.